เดือน 5 วันที่ 18 ยังประมาณเดือน 7 เดือน 7 แล้วนะ จะไกท้ายเมะ อ้าว นี่มันภาพเนอะ กดยังตักอม พระเอกสองลาว Top 10 กี่นะ ภาพ เยียงก้อนน่ะ ครับพร้อม ยำละ จอ ยำละ ก่อนเนิ่มเนอะ ภาพเนอะ บ่อยากโมไกน่ะ อยากโมไก Ya la'. Ya la'. Dang candai ah. Gaay po yo em, gaay po yo. Hei, bơ̆n maak nan. Mă lo păng mă candai bo? Bo tèt. Lo 10,000. Lo siphan. 10,000 ni sekolah. Ba' ci bơ̆n maak, bơ̆n kiñira' lo. Bri' buar. Smphri' gap padi hôôc. Ci bơ̆n de gaay kơ lơ. Bye bye.